Son nop a thupi bel sia sia tua hi ta. Thupi lo nuntakna sung hi dong, ciang na sia pai tu kum tua, nga kum na ci sia thupi sai dong, nga na tua. I kalsuan natu ah a thupi bel sia bang ziam ci sia, ni, Salan 119, ano 10 na taw, 16 na taw, 105 na taw kong sim tu hi. Ano 11 na sia sia: Topa tung ah ka khial ngawl natu in a Ama kammal te ka thinsung ah ka keamcing zo hi. 16 na sung ah, Topa kammal Lai Thiangtho sia ciamte ngawl na ka om bua hi. Tua te za le sawm nga na sung ah bang ci leleau ci le, Topa kammal Lai Thiangtho sia ka kalsuan natu in a meikhuat hi a, ciang na ka lampi atu khuavak hi ci. Meikhuat le khuavak ci sia thu, tu ni na kong. In a a thupi bel ka son nop sia bang ziam ci le, Lai Thiangtho ngawl taw Topa le ki bo, Topa Jesus le ki bo, mu na zong Lai Thiangtho ngawl taw na. In a thupi bel sia Lai Thiangtho hi a, tu ni thupha san natu hi zong, ciang na a thak nuntak natu hi zong, ciang na Tapidaw hi na sung ah i nuntakna sia a thupi bel, Pathian taw kipeh natu sung ah Lai Thiangtho bek ma hi. Tu ni na i bil taw i za tu na a hong paupui bo. I ngaisut thei natu na a kammal tuam taw hong paupui tawntung hi zaw hi. Te tua na Lai Thiangtho i thupi na. Lai Thiangtho bangza i sim ziam, Lai Thiangtho bangza ngaisun ziam ci sia. Ziak sung David kumpipa na, Topa tung ka khial ngawl natu na ka pumpi sung ah ka kammal, Lai Thiangtho kammal ka kidimsak hi ci, ka dim hi ci. Ciang na kammal, Pathian kammal, Lai Thiangtho ngaisun ngawl na ka om bua hi. Bek domngawl na Lai Thiangtho kammal sia sia ka kalsuan natu meivak, meikhuat hi a, ciang na ka lampi atu na khuavak hi ci. Te na tua sung ah tu laitak a thupi bel khat sia sia leitung kipil ve zel, pil ve zel hi ta na. Tua sung ah pil ve zel, pil ve zel te taw a mu ve zel, a mu ve zel ciang a, mihing pil te na nidang hun sia, Lai Thiangtho sia a lui thong ci khawng, ciang Pathian om bo ci khawng ci tam tatak. Adam kivawt tawm na khawng ci khawng maw, Adam ni suan na khawng te son thei bo. Evolution ci a, Kawlte ဆင့်ကဲဖြစ်စဉ် ci. Mihing khawng sia sia zawng khawng pan ni bang a hong pai suk ci khawng maw. Tabang a bit po na ci a, ဖန်ဆင်းရှင် ci zong om bo ci khawng, Noah tembaw sia zong bangma, tui leitung bup a kikhum ngei bo ci khawng tam tatak ma. Mary numei thiangtho sung pan na Topa vawt ci, Topa Jesus hong suak hi ci zong a um ngawl. Numei thiangtho sung pan kuama taw om khawm ngawl, numei khat tung pan bang piang thei ziam ci te sia, tu laitak ciang dong ma i upna, mi pilpil te upna hi. Te sia sia tu ni na te um bo sia sia Lai Thiangtho sung a ဖြစ်စဉ် sai ni ngei i he tua. Tu ni Lai Thiangtho um ngawl, i sim ngawl tampi tak ki-om ma. Lai Thiangtho i ci sia Pathian kammal hi a, te sia sung pan na kikheang ngei ngawl hi ci sia sia. Tua tu ni in a masa bel dal na son nop khat sia bang ziam ci le, mihing te Pathian in vawt hi bo, zawng khawng kung pan na bang a hong kikhang to, hong kikhang to, si kilai to sia na, tu mihing kisuak, tu hong kisuak ci. Hi na tu nai te sia sia, tu nung kum 200 hun lai na ပြင်သစ် te ပညာရှင် Darwin sia na, ama tua evolution ci a, ဆင့်ကဲဖြစ်စဉ် ci sia ama na ngaisun na, te sang laibu na sia pan ma, te ciang dong ma, tu dong ciang ma, tu lai dong, tu nai ciang na သိပ္ပံပညာရှင် te na a zon sia bang mu ziam ci le, tu ziak sung a om pate DNA ci, i ta, tu ziak sung a Malaysia kung pan pai te, Kawlngam pan a ta khawng te sam nuam te, a pa i DNA le a ta i DNA sia sit hi, te sia na kibang hi. Hi ta na, tu laitak a mihing pil te, scientist te mu sia bang ziam ci le, mihing pa pu ma na kipeh to diudiu a DNA nei to hi ci. Te ta na zawng kung pan na kila suang hi ngawl ci sia um. Tua te Lai Thiangtho sung ah Pathian na khatvei hun lai a mihing pa i ci sia a vawt hi ngawl ziam ci sia mu hi. Hi na Lai Thiangtho sung ah eite sia bang son zo ziam ci le, Piancilna alian 1 ano 1 sung ah, a kipat pan leitung vawt hi ci, tua zawk ciang Adam vawt hi ci sia. Hi na mihing khat pan a kipiang suk hi ci sia tu ciang a um. Hi na tu nung kum khawng sung ah magazine sung dangdang, Time magazine sung ci khawng ah hong at suk. Hi na Lai Thiangtho i ci sia bang kum ki at ziam ci le, kum 1500 nung a bo sa hun sung a ki at ci sia, tu ciang a science te na a man ci mu pheang. Lai Thiangtho i ci sia a um la, i um natu tu ni a thupi dan. Hi ta ding sa hong po ve zel, po ve. Ciang na leitung beam hi a ci sia Lai Thiangtho sung ah koi sung ah om ziam ci le, leitung beam hi, leitung beam hi. Leitung sia ki khai ling leng hi ci. Zia sung ah Sunday school patang no te in wei en su la te. Leitung beam sia. Te sia sia a ki khai ki koi wei lim. Hi na, leitung ki khai hi ci sia sia, bang ziam, Yoba Lai Thiangtho sung om zo. Yoba Lai Thiangtho sia bang hun lai ki at ziam le, tu nung kum BC kum 1000 hun lai ki at zo. Yoba lian 26 a no 7 na sung ah, bang ziam, Topa ama na, a om ngawl na, ong thong na sung ah, leitung sia khai hi ci. Yoba, ne lo te, Yoba lian 26 no 7 na sung ah, hi na, he hangs the earth upon nothing ci. A om ngawl sung ban ban khai hi ci. Te sia sia nidang na kuama na ki um ngawl, kuama na ki he ngawl. He ngawl na, ki he ngawl hi na, bang kum te ki he ziam ci le, AD 1610 kum ciang a, ki he pheang. Leitung cim na na he pheang. Lai Thiangtho sung ah om sa thu hi nginge. Hi na tuai ta leitung ah a piang na theampo sia Lai Thiangtho sung ah om sa khat pan na hong piang kik, hong ki lak kik ciang hi. Leitung mihing te, scientist pil ki sa peuma tu ciang bang i computer te taw online khawng i hi teng theampo. Bang hun te piang ciang dong tak khawng hi. Hong piang tu ciang Topa na ma, a son khol sa tung teng hong piang tu. Ciang na, bang om lai mi ci le. Leitung beam hi ci ni sia. Tang tong lai na, zia sung ah leitung mipil te na, leitung sia nidang a, a pheak tu ki um. Pheak tu ki um sia sia, Lai Thiangtho BC, Topa Jesus pian ma, Isaiah hun lai, Isaiah Lai Thiangtho a lian 40 no 22 na sung ah, bang ci ziam ci le. Tua sung ah ki at zo thong ye le. Tu ciang a, im tai sai ci ten tua mu i le. Te sia sia, tua Isaiah hun lai bang a lian ci le, tua a lian 40, a no 22 na sung ah. Ama na, tua leitung a beam sia tung ah a to a hi hi ci le. Hi na, te sia sung ah, leitung a beam sia tung ah to hi ci na, te sia Isaiah hun lai a, Topa Jesus pian ma, kum 500 hun lai, kon na ki at zo. Te sia leitung beam a hi ni sia bang hun te ki mu ziam ci le, zia America hong pai, America a masa bit bel a mu Columbus zia. Columbus zia, zong ziam nai kon sia Columbia ci ma, Columbus ci ma, Christopher Columbus zia sia ngaisut na, a beam le a pheak. Ama na bang ziam ci le, Lai Thiangtho sung sia a mu ciang a, ama na ngaisut sia, Topa na tep sia Lai Thiangtho tabang ci hi le, hi takpi ziam ci na, leitung ka kimkot tu ci a ki pan. Hi na, ama i ki pat sia sia, bang kum ziam ci le, tul le sawm le nga kum khawng ciang, Topa Jesus pian zawk, 15th century, 14th century khawng, ki piak. Te sia lai ama na, zia in, mangkang ngam pan na, leitung ka kimkot tu, Lai Thiangtho sung ah beam ci ciang kimkot tu ci ki pat le, ama India ngam a pai ki ni sia zia America mu, ama zia sang ah, Atlantic sung ah pai. Hi na, Lai Thiangtho sung ah, BC kum 500 hun lai a, ki at sia sia, ei hun ciang a, pilna nei mama, khangto mama ci ciang a, 15th century khawng ciang a, Columbus na mu ciang. Hi na, ci nop na le zia, Lai Thiangtho sia sia a bang za ta na, na theampo ki cing ziam. Khat vei, po khan de na bang cing ziam ci le. Lai Thiangtho lui bang sia Israel minam te a diary hi le ci, ni sia mat dan, Daniel bang a hi le, khawng ki ci. Tuni, Lai Thiangtho um ngawl tam peuma la. Hi na, ama hong koi sak sa, a son sa. Hi na, Isaiah bang sia ma, ama i thuak taw a hi ngawl. Te kong tuni i ngaisut tu Lai Thiangtho ki at peuma sia sia, a at sia i thuak taw a hi ngawl a. Thaa i hil na taw at ta ta hi ci sia, te du ka de na. Te kong, Lai Thiangtho sung om khat sia, na piang thap ba le, Ton Duc nun tak na nga ngawl tu ci sia sia, ba cien hong ci na taw tak, khat vei piang thap na khat kul nai kul, tu ci, siam zo kul lang, tang zo kul lang. Ciang na, i thu bulpui sia dong, sot ki la lao lang tai. Tu kum sia, thupha san kum ci. Ki kot tuan na, thupha san kum hi ngawl. Thupha zon kum hi zaw tu hi. Bang ci le, Topa maipha zon kum hi zaw tu hi. Topa maipha san kum hi ngawl. Bang ci le Topa na a maipha hong nga nginge. Mai sit ngei ngawl. Eima hi zaw. Pathian sang pan hi zaw ngawl na. Eima sang pan a, ama sang i nga ngawl lu a. Ama maipha nga ngawl lu zaw. Tua kom tuni na, Topa maipha i nga na tu sia sia, Topa maipha zong le. Ama na bangma hun a mai sit ngei ngawl. A Tapa khat do ni sia hong piak dong mai na, i nguk na tu ciang dong ama koi sak sa i na theampo tat khiat ko hi zo ci sia, hong tan zo hi. Tat na zo ki sai pang sia. Tan nginge hi hang, tua sia sung ah, i ki ngei le ba le, a nga ngawl re tong ye. Ta ba tai mang dong, ama i hiap kik ciang thang. Tuni, i hiap kik tu, tu le bang bang zong, phi ciang sia tu ki a zong, i zon na tu sia sia, Lai Thiangtho sung ah, hong sam zo. Tu Lai Thiangtho sia sia tuni, op la tu tu om ngawl hi sia sia. Ciang na, Lai Thiangtho sung ah, Lai Thiangtho lui hi zong, tua sung mun thum ah, hi leitung sia sia, bang mon phak kik ngawl ta, a lal sang ah pai zo hi ci sia sia, tu nai tak ciang ma na scientist te na sia sia tel pheang. Hi na, tu sung bang, i nat kheu kho, i buk khu kheu kho sia. Flu shot khawng ki vawt hiang, ki nga veve. Ciang na tu te a mu te bang ziam ci le, tua flu shot, nidang a hiang sia taw i sut ang zo nawn ngawl. Te sia sang in sia zaw. Ba khang taw vir, ba khang taw vir. Natna khawng ci AIDS khawng ni na ka en ngawl. Topa in ta na leitung a vawtsa i sia sia, a lal na manaw hi ci sia sia, Lai Siangtho sung ah, Isaiah sung zong ma om. 51 aneu 6 na sung. Ciang Salan 102 na sung zong ma om. Tua ciang na Lai Siangtho thak sung ah, Hebe alian 1 aneu 11 sung om hi. Te sia sung ah, leitung i sia sia a lal lal vai manaw zaw hi ci. A khak bel ciang koisung theng tu ziam ci le, Lai Siangtho son sa, nikhat ciang lei thak le van thak ci, kang tum tu hi ci. Te tu nai tektak ciang ma na, Lai Siangtho i sia man thong ngawl tu ziam ci na scientist te na mu. A lal zo hi en in tai, natna te pang ki pan. Ciang eima ngam khawng nong en lang, sia ngam teng en lang, ko no lai khawng, zia U Thang Bo te, Lu Chin te ko no lai en lang, kum lu se khawng sia bangza tam hi ni nge ve hi, ciang kho sak kho thung khawng, ciang thang khawng, ci khui kul khawng bang sia tam hi ni nge. A hihang tu te, te teng sia ko lo be il, ko lo ciang na ngua zong hong zong ngawl be il. Hi na te sia sia, lal lam manaw nai. Te sia sung ah, lal lam manaw na sia sung ah pai te sia, kuama na ki pua kik thei nawn ngawl hi ci na tu, mipil te in tu nai ciang na tu. Te sia kong i pua thei bel tu sia sia, ecology ci, pa wun chin thein thein tu kisam hi ci, theikpan te na. Te khatvei ciang a lal tu sang a pai hi tu. I heak ngei ngawl tsunami ci khawng maw. Tu nung khawng ah, Kawlngam khawng lang, i heak ngei tam ma ngawl, Nargis ci a, cyclone hong pai si. Te te pawl te ni na ma om tektak ngawl. Ciang na zinling bang te sia tu, 20th century te, na se ya su ni tu 21. Te sia nidang hun lai na, tu nung ki tepte phit dal sia sia, 1800 kum khawng ah, kum khat sung ah leitung bup ah zinling sia sia 10 vei zong om ngawl hi ci. A hihang tu, na se ya su ni ciang na, zinling sia sia 200 vei bang hi ci. A leitung bup ah mun tatuam ah ci lo. Te sia leitung Topa Pathian i a vawtsa sia sia, a kipat pan kipan na a lal lam manaw tu a. Ama vawt sia sia, tabang a, a pha zaw ki pua hi nawn ngawl. Ming teng lal vai il. Tu nai sia siam ciang bang na, Tapidaw khawng te ki that lum mawk ci khawng te, Tapidaw te khatvei te zau ki nawn ngawl tu. Te sia lal na sang ma pai tawntung lai, te ki thuak tawntung lai tu, pi tuak. Ciang na tu laitak khawng ah, leitung bup sung ah, namngim khawng te to, te to, sia khatvei ciang te te sung pan a leinuai ah hong so te te ciang a, zinling na hong piang a, te lal tu, a ci om tu bang hi tu. Te thiam po sia en tai, Lai Siangtho lui sung le son sa, Lai Siangtho thak sung le hong son sa hi tu. Tu nai ciang in na, Lai Siangtho i son hi sia sia a man hi thong ngawl ziam ci. E na, David kumpipa in, nang kong khial ngawl tu na kammal sia ka keamcing, tu ni kammal i kepcing tu a, kammal kep na cing na tu sung ah thupi bel sia sia, ei a tu na, Tapidaw i hi na, Jesus hang khawng ma, i suakta na sia sia tu ni, khat sim a tu na i nei ngawl suak thei ngawl. I suakta tu, i pianthak tu hi ci sia. Tia Lai Siangtho na hong ci hi ciang, a ci sia tu ni na, i mai ngat ki tu, i zong ki tu, i dei na i nei tu hi. Ei tu laitak eima i ngeina sia na ki kalsuan thong te sia tu na bangma suak thei ngawl. Ciang na, in tai Lai Siangtho kong sim, Salan 119 na sung ah bang, ka kalsuan na tu in na meikhuak hi ci. David kumpipa na Lai Siangtho sung ah. Te bang ci nop na ziam ci le, Judah ngam, Israel ngam sung ah, nitak khuazing ciang na pusuak lang. Sandstorm ci a, the mung tai. Hui suang val sia sia hui thong hi ngawl na. Sen ni bang hi na, a puasang, inn puasang i vak na po le. Ei tu laitak datmei ko nei. Datmei khawng tu zong cibang ki phawk zo ngawl hi ci. Datmei te lai le piang ngawl lai zong. Te ciang na meikhuak ken kul la ci. Hi na, tua sung ah ka kalsuan na ci bang, kal khat bek ki mu tu a. Te sia son nai ve. I kal khat i suan na tu in na, meikhuak kisam. Tu ni nang le kei zong tha sung hi zong, leitung nuntak na sung ah kal khat i suan na tu in na, Lai Siangtho kisam hi ci na, David kumpipa in hong hil nai. Lai Siangtho sia kei tu na, ka kalsuan na meikhuak hi ci bang ma, nang le kei zong tha sung ah, Tapidaw nuntak na sung ah tu pai sung ah, i kalsuan na tu, i kal khat suan na tu a, meivak bang na lam hong lak sia sia, Lai Siangtho. Ei Lai Siangtho sia tu ni dong i sim tek ziam, kam bangza i sim ziam, hi zong na, in lai Bible study sung dong sim mung ngawl zong hi ciang tu ni za sim tek. A hiang i ngaisun ziam. Ezekiel tung ah Topa na, sim a sawl kham te, ne a sawl ziam. E na, tai ci dong a el val lin ci lai. Tu ni te sia sia i til thei tu a, Ezekiel tung ah Topa i hil na hi. Hi na, ei zong tu ni na, Lai Thiangtho i val lim, val ci sia, i kham kul, an dong son te. Hi na, Lai Thiangtho i thupi na tu ni sia thu, te sia kong son nop tu hi. Ciang na, tua sung ah, tu laitak mai na, mua li, scientist te a niel bel khat sia bang ziam ci le, tuipi lim lai, Noah hun lai sia. Noah na tembaw a sak laitak, kum zan kum kul sa yen ni, mihing te a kisi na tua. A khao bel sia kisi ngawl ma ci in kong teng ve. Hi na te sia ki sap na sung ah, pawlkhat ci ve, Noah tembaw te su lai man, le ta ma le hi ngawl, bangma pilna nei ngawl khat, Pathian in sawl bang a sa hi. A tembaw te sia sia, acho a ki tuat ciang ah, a lamdang ma khat. Tu ni ciang dong, nganhing tembaw a tat hi, tua vawt hi na. Bangza sau, bangza tawng ci sia sia te noma Lai Thiangtho sung ah Genesis khan 6 na sung en leu te. Te sia sia, tu ciang ah tembaw tuipi tung ah pai te tembaw. Kum 1900 pa kipan. Tembaw sia tuipi sung ki pai sa, ni lam sia hui khong ki pai sa. Te pa kipan tembaw ki vawt, thing tembaw sia sia koi sung ah ci khan la ziam ci le, Noah tembaw sia ci khan ki la hi ci. A sau na pi 30 hi le, a sang na pi 5 hi ta. A zai na, sorry. A sau na 30 hi le, a zai na 5 hi ta. Ciang na, a sang na sia 3 hi tu. Te sia acho, 30, acho ci ciang maw, 30, 5, 3. Tuipi tembaw tu laitak na a pai tembaw sia sia acho taw ki vawt hi ci. Hi na te sia formula sia kong pan ziam ci ciang, 1900 kum ciang ah. I sia tuipi tembaw tung ah pai tu ciang ma. Acho i sia bang ne i vawt le suang ma ci. Tu ciang dong ki zang lai. Te sia sia, Noah hun lai, te sia acho taw ki vawt. Noah tembaw sia sia. Te ta na tu laitak tembaw, tua na sem sia sia, aamakhan ki vawt hi, no, sia life insurance vawt bangma, i tembaw sia. Te sia vawt sa kua te ziam ci le Mangkang te na, Lloyds Bank ci te. Te te na, tembaw hi sia acho taw na ki vawt bo ma na aamakhan pia ngawl. Hi thong hiel hi ve te sia sia. A et kik ciang ah, tembaw vawt te et kik ciang ah. Noah hun lai na, Topa Pathian in sawl sia sia, tua tembaw sia, 30, 5, 3 ci na te sia, acho taw vawt zo hi ci. Hi na, Noah sia pilna neng wa khai le. Ahizong, leitung ah i vawt tu i zak tu tu ni te ma zong, Topa Pathian na, Lai Thiangtho sung ah hong hil zo te sia na, ci khan koi sak zo hi ci sia sia, tu ni ciang na, mipil te zong na na sam lo, na na sam te. Ei sia, i san ngawl vak ciang Pathian. Adam sia bang bo vawt ci khong ma, te khong te, Adam vawt, lei khong bo vawt ci khong te hi thei bo ci. Lai Thiangtho sia, tu ni na, i nuntakna tu sung ah, thupi bel hi na pi. Tua Lai Thiangtho sia i nuntakna sung ah ki zang ngawl, thupi sak ngawl. Tu ni Tapidaw i hi na sung ah nuntakna tu, thupi do sia sia, Yesu hong hesak sia Lai Thiangtho hi a, Pathian hong hesak sia Lai Thiangtho hi a. Tu ni nuntakna tu lam hong lak sia Lai Thiangtho. Na tembaw a piang sa tembaw sia Lai Thiangtho sung pan na om sa hi ci sia i phawk tu. Ciang na, leitung sia beam a. Te tu yak ngam pan bang tu lang, yak ngam bup ah sau bel ngun sia Mississippi ve. Mississippi ngun sung ah, panat pai suk, tui pai suk, bodeng pai suk, ciang na, a beam hi leitung mun khat ah, tua tum suk, Gulf of Mexico ngam ah tum suk. Te sia nai 24 sung ah a tum suk tui sia sia, tan, ting tam bo ma ci. A hi hang, tua tui, Mississippi bangma, Africa ngam ah Nile ngun ci khong, Germany ngam ah Danube ci khong, ciang na, Euphrates ci khong, leitung ah, ngun sia a ki sim zo ngawl, tuipi sung ah tui tum suk hi. Ahizong, let ngei ngawl, a bang hang ziam ci. A beam sung ci na a let kul tu ve ngaisun leu te. Yua beam sung ah yua ba tui tum suk le. Khang ciang ah, leitung buppi sia sia tui khup tu hi. Ahizong, te sia sia te bang nong hi ngawl tum. Tu laitak scientist te a ngaisut, a lamdang pi a ngaisut khat. A te sia bang ne ci le leu ziam ci le. Tuipi te sia sia, khat vei ciang na, a hu ah paso ma, a tang ah paso ma. To tieng sia suk sak kik a te, ka dok sak kik. Te Topa Pathian na bang ci ziam te, a cycle of water current ci. Hi ba, tui sia sa ma na, te sia taw leitung bup sia sa, hong pho phat ton to. Te sia koi sung mu thei hi ziam ci le, a bang kiam. Tui lo sia, yeng khan no luk na sung. Tasia sung ah hong son khol a, ama, tasia sia. Ciang in bang koisung ah kimu lai ziam ci le, Amos alian 9 ano 6 na sung ah bang ci ziam ci le. Tuipi sung pan in tui te sam to a, ciang in leitung ah buak suk kik hi ci thu lam. Amos ci sia sia bang kum ziam ci le, Topa Jesus sua ma, BC kum 500, 600 laitak a hi zong. Hi sia sia scientist te in, o, hi sia vua, tui sia sia bangma in ki kum ni ngawl. Tui bangza ta in leitung pan in tuipi sung tum ni ka le. Ta deng thiam pu ma Topa in a khu a pusua sak kik a, ciang in tui sua sak kik a deng ta bang in le sai ta ci. Tua Lai Thiangtho sung ah om hi zo. Tua tak khawng sa, ngua zu ci sia sia. Ngua zu za ta tua la liao ciang tuipi sung ah tum. Ngun te theampo pan tui. Tui sung ah tum za sang a tawm za pe hi ci ve ngua zu sia. Tua le banghang dim len ngawl ziam? Pathian i nasep na sia a lamdang. Tasia sung ah thupi bel, Lai Thiangtho i hong hil na hi na. Tu laitak mihing pil ci te sung in, tasia sia tuni in nial thei nawn ngawl le. Ka nung kum masa hi na, tua, tha le aksi hi te in, hi hil. Tha aksi sia sia a pianna tua, kum tampi million 200 va, tasia sia light year ci a ni khua va ka ci hi le. Kum tam tuma khat a pianna tu sia. Ahihang, tu nung kum ni, kum thum lai khawng in aksi thak mu hi. Aksi sia a dim dia. Leitung mu thei na bek hi ngawl, leitung sia bangza om ziam ci ka son hi ngawl. Hibang a solar system ci sia sia. Sa zaw la ci sia. Tasia a thak khat hong pianna tua. Amate ni tak sim a aksi khawng en te, en tawntung ci le. En a muan mawk ngawl, ni tak khat ciang a, a thak khat piang. Bek dom ngawl, a zi ni tak ciang in lian zaw lai ci. Tasia mu ciang a aksi en te a nei khat, sien si la ma da aksi en te pawl. Tasia hibang mu lalawm ziam ci va ton la ke. Leitung hi sia sia Pathian i na, Big Bang ci ve, kol te in ong puak ci a piangsak ma hi, ci sia sia tu in um. Hi khawng in Lai Thiangtho khawng i um ngawl vakak tu ngawl a, mihing pil pipi te zong in, o Pathian ci sia tu ciang in um ve ziam. Mihing te vua leang khan bek ve. Tasia scientist nga vua leang khan bek ve. Pathian khawng sia laitak in kha ziazia, i nung ngat nuam thei. Pathian thu sia sia thupi zong tuat va, Lai Thiangtho mama zong thupi zong i tuat va. Lai Thiangtho thupi dan sia tuni in, tasia sung i sim sim in, o, Lai Thiangtho hi sia Pathian kammal takpi ma hi ci. Hi ngawl sia sia Pathian kammal hi bong, a ci nuam hi ve. Kam in ci va ka hiam i upna sia sung. Upna taw i kalsuan tu laitak, a khe khe la, ki ngaisut kikna taw pai hong pia sia sia, upmaw lai sung kalsuan. Tu vei kum hi pan bang in, ama i kammal te taw in, Topa he ngawl in tua na kammal a dim te a hi na, tua le. Tua kammal i nei ciang ma zong in, tua ama pa zong in bangma hong hi thei ngawl a. Tua a lungtun hi. Bek dom ngawl tua kammal i nei ciang in, tuni, ka ngam le ka ukna le ka kumpi ngam le zong masa vun ci. Tu zing in sa kai a, amate lian 6 pan in thu i hil bangma in tua sia sung ah Kingdom of God ci sia sia. Tuni in zong masa vun ci sia koisung pan zong tu ziam? A kammal tung pan zong. A kammal tung hong san sai. Te teng sia sia tuni in um lai hi ngawl in, um takpi na taw a zong hi tu sia thupi hi ci sia phawk na tu le. Tua a kammal tung ah ding hi po le, tuni in Topa in hong maingat hiu lam sia hi zong ki maingat te piang tu. Topa in hong mai sek ngei ngawl. Topa maipha i mu na tu sia sia, a Lai Thiangtho tungtawn in ama sang. I nai le ki a, ama i mai ma tu sia, Topa i dei ma hi tu sia. Tuni in i ngaisutna, kalsuanna theampo sung ah tua sia phawk tek tawng ci. Thu za ke, a thu ngai tawng. Topa in a kammal a telthiam tu le. A tel thei tu le, tel nop na thin Topa in khatsim tu dong pia tahen. Amen.